ह्राङनी भेन ज्‍यबान मुला। हालेलुया, जय मसीह सबैजनालाई। जय मसीह जम्मादान। ज्‍यबा हमान मसीहला ह्राङनी जम्‍मान दुगु परमेश्‍वरदा महिमा तगै र ह्राङनी जम्‍मादान स्वागत मुला तिनीला जुम अनलाइन संगतिरी, तामाङ अनलाइन फेलोसिपरी। ह्राङनी जम्‍मान दुगु है जहाँ जहाँग्‍याम ह्राङनी जोडब तसी मुला। तपाईँहरू जुन जुन ठाउँबाट जोड्दै हुनुहुन्छ, परमेश्वरले सबैलाई आशिष दिनुभएको होस् र सबैजनालाई स्वागत छ आजको सेवा सङ्गतिमा। र तिनी ह्राङनीला गुङरी ङाइ परमेश्वरला जीवित वचनग्‍याम तिगै तामफुल ह्राङनीला गुङरी ङाइ लाइमन्‍जी र परमेश्वरला आशिषला ताम, परमेश्वरला वचनसे य्‍हाङदा तिग भिला, तिग सुम्‍बैगेन मुला, थे य्‍हाङनी जम्‍मान सान्‍गे। तिनी रेक्‍चाक ङाइ ह्राङनीला गुङरी समय किन्‍ना। र तिनी ङाइ ह्राङनीला गुङरी परमेश्‍वरला जीवित वचन ङाइ सेयर लबैगेन लमा ङाइ चा ह्राङनीला गुङरी परमेश्‍वरला वचन यशैयाला पुस्तकग्‍याम ङाइ भमुला। र ह्राङनी जम्‍मान दुगुदा परमेश्‍वरला वचनला लागिरी प्रार्थना तजिन्‍मुला। ङाइ ह्राङनी जम्‍मान दुगुदा वचनला सेवकाइरी, वचनला समयरी, वचनला धुइरी जा ह्राङनी जम्‍मादान स्वागत लजी है त ङाइ। ल, तिनी ङाइ ह्राङनीला गुङरी यशैया 43ग्‍याम तिगै परमेश्‍वरला वचन, यशैया अध्याय 43ग्‍याम ङाइ ह्राङनीला गुङरी परमेश्‍वरला वचन बाबागेन मुला। ह्राङनी जम्‍मान दुगुसे यशैया भिबा पुस्तक बाइबलरी म्राङ्मुल तला, ह्राङनीसे पढब लबा मुल तला है। तपाईँहरू सबैजनालाई चाहिँ म आज प्रभुको वचन यशैयाको पुस्तक 43 अध्यायबाट म तपाईँको बिचमा केही कुराहरू सेयर गर्न जाँदैछु। र जुममा हुनुहुने, फेसबुक अनलाइनमा हुनुहुने सम्पूर्णलाई स्वागत छ। र ह्राङनीला गुङरी ङाइ तामाङदेन नेपाली मिक्स लसीमान है, झक्कर झक्कर घोना लसी ङाला भङ बुद्धिदेन आहिन, तर परमेश्‍वरला आत्‍मासे ङादा सहयोग लखम्गै र ह्राङनीला गुङरी परमेश्‍वरला वचनग्‍याम तिगै से बाखम्गै भिसीमान ङाइ ह्राङनीला गुङरी परमेश्‍वरला वचन पाङ माङ्‌बान मुला। र तिनी ह्राङनीला गुङरी यशैया 43 अध्यायला घोन्‍गी पद 18देन 19ला ङाइ चुरी ह्राङनीला गुङरी पढब लसेला मुला। है, यशैयाला किताब य्‍हाङला पुरानो करार, पुरानो ठिम है, पुरानो करारला चु यशैया भिबा पुस्तकग्‍याम ङाइ बाबागेन मुला। र तिनी ङाइ यशैया 43ला 18देन 19 पदग्‍याम ह्राङनीला गुङरी परमेश्‍वरला वचन बाबागेन मुला। र चु चा तामाङरी धरेम ट्रान्सलेट तबागेन मुला। र पुरानो करार चा य्‍हाङला प्ले स्टोरी आयाङ, नयाँ करार तामाङ भाषाला बाइबल नयाँ करार छार कबुल चा य्‍हाङसे गूगल प्ले स्टोरदेन एप्पलरीन, एप्पलला लागिरी, आइओएसला लागिरीन ह्राङसे इपब भिबा है ह्राङसे डाउनलोड लखम्‍ला। र ह्राङनी दुगुसे चाहिँ चु तामाङ भजनगदे, बाइबलगदे र तामाङला जम्‍मान मेटेरियल्स है, परमेश्‍वरला वचनगदे, व्‍हाइगदे ह्राङनीसे य्‍हाङला वेबसाइटरीन सिबारी खम्‍ला, www.internationaltamangchristianfellowship.com भिबा वेबसाइट निसीमा ह्राङनीसे सिबारी खम्‍ला। य्‍हाङला तामाङ भजन दुगुगदे जम्‍मान य्‍हाङसे फ्रीरीन ङन्‍से थेरी डाउनलोड लबारी म्‍याङ्बा फाइलगदे ङन्‍से थान्‍मुला थेरी। ह्राङनीसे भजनगदेनोन थेग्‍यामनोन डाउनलोड लखम्‍ला। र ङाइ वचन सुरु लजी है तदारेम। चुरी भिमुला 18देन 19, चुजा नेपालीग्‍याम, जेर्दी भाषाग्‍याम ङाइ ह्राङनीला गुङरी पढब लसेला मुला। चुरी 18 भिमुला, बितेका कुरालाई भुल, उहिलेका कुरालाई विचार नगर। 19, हेर, म एउटा नयाँ कुरो गर्दछु, त्यो अब हुन आउँछ, के तिमीहरू त्यो देख्दैनौ? म मरुभूमिमा एउटा बाटो र रुखो जमिनमा खोलाहरू बनाउँदैछु। हालेलुया, हालेलुया। है, यशैया 43ला 18देन 19 पदरी य्‍हाङसे चुरी सिखम्‍ला चुरी है। र चु वचन य्‍हाङसे, चु पद ह्राङनी दुगुसे कति जना सिजा थे मुल तला है चु। अनि ङाइ तिनी च्यादा चु वचन बजी भिसम जा य्‍हाङ छार वर्ष 2024ला वर्षरी य्‍हाङ वाङ्बाइगेन लमा य्‍हाङ 2024ला जनवरी तिनी 18 त जिन्‍जी है। चु नयाँ वर्षरी निबाइगेन लमा जा य्‍हाङला क्यालेन्डर चेखिन पोबा आहिन कि य्‍हाङला सेम पोदोजी, य्‍हाङला परमेश्‍वरदा लाबा माया, य्‍हाङला जम्‍मान हृदय परिवर्तन तसीमान, य्‍हाङला क्यालेन्डर चेखिन परिवर्तन तबा आहिन, तर य्‍हाङला हृदय, परमेश्‍वर प्रतिला प्रेम, परमेश्‍वर प्रतिला विश्‍वास, थेनोन य्‍हाङसे परिवर्तन लसीमान भोर्गे भिबा हेतुसे ङाइ तिनी ह्राङनीला गुङरी चा यशैया 43ला केही पद ह्रान्‍दे चा ह्राङनीला गुङरी परमेश्‍वरला वचन बाबा गिथे मुला। र य्‍हाङसे चु यशैयाला चु सन्दर्भ च्‍याबा हिन्‍सम चा चुरी य्‍हाङसे 14 ह्रान्‍दे ह्राङनी दुगुसे 28 धोनादा ह्राङनीसे सिबा हिन्‍सम चा है, चुरी तिग याङ्ला? य्‍हाङसे चा चु बचनरी तिग भिबागेन मुबा यशैयासे भिसीमान ह्राङनीसे पढब लबारी खम्‍ला है। चुरी चा चुरी यशैया 43:14 ह्रान्‍दे सुरु तबागेन लबा भेली चा चुरी यशैयासे चा बेबिलोनरी कैदरी मुबा म्‍हिगदेदा चा परमेश्‍वरला म्‍हिगदेदा चा भ्रिबा तामगदे मुला थेरी है। चुरी चा यशैया अगमवक्तासे चुरी पाङ्बा तामगदेनोन य्‍हाङसे याङ्‌खम्‍ला चुरी है। र औरङ तसिनोन चु यशैया पुस्तकला य्‍हाङसे पुस्तक पढा लबा हिन्‍सम चा थेरी परमेश्‍वरला पुत्र येशू ख्रीष्‍ट चु संसाररी धोकाला भिसीमान अगमवाणी लबा तामएनोन य्‍हाङसे चुरी सिबारी खम्‍ला है। चुरी यशैयाला पुस्तकरी चा य्‍हाङला परमेश्‍वर उद्धारक इम्मानुएल परमेश्‍वर ख्रीष्‍ट चु संसाररी खला भिसीमान भविष्‍यवाणी लबा स्‍हेगदेनोन य्‍हाङसे चुरी सिबारी खम्‍ला यशैयाला पुस्तकरी है। र तिनी चु बचन सुरु लबा भन्‍दा ङाइ ङाच्‍छा तिनी ह्राङनीदा यागारी एक्जाम्पल पिन्‍गे, यागारी कथा ह्रङ्‌बा, तर कथा चा आहिन, चु परमेश्‍वरला बचन ह्राङनीदा गोबारी खम्‍गै भिसीमान ङाइ यागारी उदाहरण भसी ह्राङनीदा ङाइ पाङ्ला। ह्राङनी दुगुसे कादे जनासे अब कुनै ट्रेकिङरी निमा, अब कुनै ग्‍लारी कोर्बारी निमा ह्राङनीसे घ्रेन घ्रेन ब्याग दुगुगदे, झोला दुगुगदे ह्राङनीसे थोबा मुल्‍दाला र ह्राङनीसे चु थोबा अनुभव ए मुल्‍दाला है। ह्राङनी दुगुदा चु ब्याग थोबा अनुभव मुल्‍दाला र थे ट्रेकिङरी कोर्बारी निमा भेल्‍ली अथवा घ्रेन घ्रेन सुटकेस विदेशरी निबा भेल्‍ली, विदेशरी कोर्बारी निबा भेल्‍ली, घ्रेन घ्रेन सुटकेस थोसीमान य्‍हाङनी निबा अनुभव मुल्‍दाला ह्राङनीदा। र थे सुटकेस न्‍हङरी, ब्याग न्‍हङरी, झोला न्‍हङरी चा ह्राङनीसे ह्राङदा तोःबा स्‍हेगदे है, चबा स्‍हेगदे, क्‍वान्‍बा स्‍हेगदे जम्‍मान दुगु चा ह्राङनीसे पुइबा मुल्‍दाला। र थे ब्यागरी चा ह्राङनीसे आतोःबा स्‍हेगदे तिलै आथोतला। ह्राङनीसे थे थोबा अनुभव आरेतला है। र थे ब्यागरी चा ह्राङनीसे नइबा स्‍हेगदे, काम लगब आतबा स्‍हेगदे ह्राङनी दुगुसे युला तलोम? थे आयुमाले है। र थेह्रङ् लसीन ङाइ चुरी ब्यागला उदाहरण भबा तिग्‍दा हो भिसम, य्‍हाङनी तिनी 2024री 18 दिन तजिन्‍जी तिनी। 2024लाएनोन जनवरी 18, 18th अफ जनवरी तजिन्‍जी। य्‍हाङनी दुगुसे 2013रीनोन थेह्रङ्बा घ्रेन घ्रेन लिबा लिबा झोलागदे थोबागेन मुल्‍दाला य्‍हाङला जीवनला, ङाला जीवनला, ह्राङनीला जीवनला घ्रेन घ्रेन झोलागदे, थे झोलारी चा ह्राङला आतोःबा स्‍हेगदे, खराब संगत मुल्‍दाला, खराब बानी मुल्‍दाला, ह्राङला दुःख मुल्‍दाला, ह्राङनीला गहिरो गहिरो चोटगदे मुल्‍दाला है। ह्राङनीला मन परब आतबा स्‍हेगदे मुल्‍दाला है। पास्टरसे तिनी ङादा चुह्रङ् भिसी, ङादा अगुवागसे चुह्रङ् भिसी, ङादा विश्‍वासीसे चुह्रङ् भिसी, भिसीमान थे ह्राङला ब्यागरी पुइबा मुल्‍दाला, ह्राङला जीवनला ब्यागरी, सुटकेसरी। र तिनी चा ङाइ तिनी ह्राङनीला गुङरी चु उदाहरण भबा तिगो भिसम चा तिनी जसरीनोन ह्राङनी दुगु नयाँ वर्षरी खबैगेन मुला, नयाँ वर्षरी पहिला टेकअप लबैगेन मुल्‍दाला, जनवरी 18ले तजिन्‍जी। चु नयाँ वर्षरी चा ह्राङनी दुगुसे चा पुरानो तामगदे चा म्‍लेदोजी। ह्राङनीला जीवनला झोलागदे चा खाली लदोजी तिनी। जसरी एयरपोर्टलाई न निबा धुइरी ह्राङनीसे यति किलो लानुपर्छ, उति किलो लानुपर्छ भिसीमान ह्राङनीदा एयरलाइन्सला ग्याम ह्राङनीदा तोकब लबा केजी मुल्‍दाला, 20 केजी लान पाउँछ, 30 केजी लान पाउँछ भिबा मुल्‍दाला। तिनी 2024री छार दिङरी छार वर्षरीनोन ह्राङनी वाङ्बागेन लबा धुइरी चा ह्राङनीसे ह्राङला जीवनला झोलागदेरी चा सोत सोत याङ्बा तनलदोजी। आसे काम लगब आतबा स्‍हेगदे चा भ्‍याङ्‍तोःजी। खराब संगत, खराब चालचलनगदे, अगुवा पास्टरदा हेला लबा, विश्‍वासीदा हेला लबा, यागारीला ताम, लुसीला ताम लबागदे, थे तामगदे चा ह्राङनीसे तिनी 2024री चा ख्‍लातोःजी। तिनी परमेश्‍वरसे चा तिनी य्‍हाङला जीवनरी चा थेगदे ख्‍लासीमान तिनी ह्राङदा ङादा चा परमेश्‍वरसे चा छारग्‍याम स्‍होबा मुला, ङाइ एदा स्‍होला भिसीमान चुरी चा प्रतिज्ञा लबा तामगदेनोन तिनी लबा अन्‍छी चुरी स्‍याप म्‍याङ्ला। चुरी ह्राङनीसे चु यशैया 43 अध्याय ह्राङनीसे चुरी गहिरो अध्ययन लबा हिन्‍सम चा थेरीनोन थे धुइरी चा बेबिलोनला शासकगदे चा इस्राएली म्‍हि दुगुदा चा थेरी दासोतरी थान्‍मुबा। इस्राएलीगदे चा थेरी दासोतरी भोर्बा है। इस्राएलीगदे चा थेरी दुःख कष्ट मुबा थेरी। थेन्‍ना परिवार ख्‍लासीमान दासोतरी निमा मुबा है। अर्का देशरी चा थेनी नोकरी लबा मुबा। थेलमा धुइरी चा यशैयासे पाङ्बा अगमवाणी चा तिनी तिग हो भिसम चा, "हेर, म तिमीहरूलाई चाहिँ तिमीहरूको रुखो जमिनमा एउटा खोला बगाउँछु" भिसीमान पाङ्मुला चुरी। यशैया अगमवक्तासे सुङ्मुला चुरी। बितेका कुराहरूलाई भुल, उहिलेका कुराहरूलाई नसम्झ। पहिलेला तामगदे म्‍लेसीमान चा छार तामगदेनोन परमेश्‍वरसे एदा लबागेन मुला भिसीमान चुरी यशैयासे चा चुरी इस्राएली जाति दुगुदा चा पाङ्बा य्‍हाङसे सिबारी खम्‍ला चुरी। तिनी य्‍हाङनीसे य्‍हाङला 2024री लबा गेगदे, तबा थे नराम्रो घटनागदे, नराम्रो व्यवहारगदे, आज्‍यबा व्यवहारगदे, परमेश्‍वरदेन थारेङ तबा, परमेश्‍वरदेन छ्‌याम ह्रुप तबारी आखम्‍बा थे सेमगदे मुला। आज तिनी परमेश्‍वरसे ह्राङनीदा ङादा तिग भिमुला भिसम चा, च्‍यागो कोला, एदा खडेरी तबा ग्‍लारी एला सुक्‍खा जमिनरी ङाइ तिनी खोला बगब लला, चुरी स्‍योङ बगब लला भिसीमान चुरी पाङ्बा मुला है। ङाला तामाङ प्रष्ट आत तला है, ह्राङनीसे घोस्‍युगो है। 10-12 उमेररी चा तामाङ लोप्‍पा है, नेपालीन पाङ्मुबा। ङाला बालक उमेररीनोन तामाङ आलोप्‍नी, ङाइ चा 12-13 वर्ष उमेररी चा तामाङ लोप्‍पासे लमा ङाला तामाङ ओदे प्रष्ट आनिमुला, थेरी ह्राङनीसे घोस्‍युगो है। र तिनी य्‍हाङनीसे चा य्‍हाङला आफैलान परिस्थितिसे चा परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा लतोःबा गेग्‍याम य्‍हाङसे चा बाधा पिन्‍बागेन मुला। तिनी परमेश्‍वरसे चा य्‍हाङ तिनी ङन्‍से य्‍हाङलान परिस्थितिसे चा परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा छार गे लबागेन मुला। तर य्‍हाङला परिस्थिति, य्‍हाङला आफूलान परिस्थिति, य्‍हाङलान संसारला परिस्थितिग्‍यामसे चा परमेश्‍वरसे य्‍हाङला जीवनरी गे लबारी आम्‍याङ्बा स्‍हेगदे य्‍हाङला जीवनरी मुल तला। तिनी परमेश्‍वरसे चा ह्राङला जीवनरी गे लबागेन मुला। तिनी परमेश्‍वरदा चा ह्राङला जीवन अर्पण लतोःजी। तिनी 2024ला छार दिङरी परमेश्‍वर चा एला, ङाला, ह्राङला जम्‍मान दुगुला चा जीवनरी परमेश्‍वरसे गे लखम्‍गै भिसीमान चा य्‍हाङसे परमेश्‍वरदा सरेन्डर लतोःजी, परमेश्‍वरदा समर्पण लतोःजी। र तिनी नै ह्राङला गुङरी केही पोइन्ट्सगदे बाबुङला ङाइ चुरी र 18री य्‍हाङसे च्‍याबा हिन्‍सम चा थेरी तिगसे य्‍हाङसे सिखम्‍ला भिसम, बितेका कुरालाई भुल। Stop looking behind। पछाडि च्‍याबा गे चा बन्द लस्‍युगो। तिनी 2024री भ्रबागेन लबा भेली, 2024री वाङ्बा साठिन य्‍हाङ तिनी बितेका कुरालाई भुल। य्‍हाङला पछाडिला तामगदे 2023री तिग तजी, तिग आतजी, ह्राङला प्लान्सगदे कदे फेल तजी, आतजी, थे कुरादा चा ढान्‍सी आस्‍युगो। तिनी परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा चा तिग भिमुला भिसम, आज म तिमीलाई चाहिँ केही नयाँ कुरा गर्दैछु। हालेलुया। आज बितेको कुरालाई हामीले भुल्नुपर्ने कुराहरू चाहिँ हामी यहाँनिर पाउँछौँ। र तपाईँले र मैले यहाँनिर हेर्ने हो भने, यहाँनिर बितेका कुरालाई भुल भन्दै गर्दाखेरि तिनी चुरी पहिलेला तामगदे जा, लुकिङ बिहाइन्ड, लुकिङ ब्याक, ह्राङला पछाडिला तामगदे 2023री तिग तजी थे तामगदे जा आढान्‍गो भिसीमान चुरी परमेश्‍वर पाङ्बा मुला। र चुरीनोन अर्को पोइन्टै मुला चुरी। विगतका विजयहरूले तपाईँलाई बचाउँछ भन्ने आशा नगर्नुहोस्। Don't expect past victories to sustain you। तिनी पहिलेला तामसे 2023री तिग मुबा, 2000 तामला उत्साहला कुरा, उत्साहला तामगदे मुबा, विजयला तामगदे मुबा। 2023ला विजेताग्‍याम निसे जा तिनी ह्राङला 2024रीन थेह्रङ्नोन तला भिसीमान ह्राङनीसे आमान्‍गो। 2000 तिग तजी, तिग आतजी, 2023री ङादा फलिफाप मुबा, 2024री जा आत। ङादा 2023लान फलिफापसे ङादा 2023री छ्‌योला भिसीमान आमान च्‍युगो। तिनी परमेश्‍वरसे जा ह्राङदा तिग लबागेन मुला। परमेश्‍वरसे जा ह्राङला ङाला जीवनरी जा परमेश्‍वरसे छार गे लबागेन मुला। थे कुरादा जा ढान्‍तोःजी है। ह्राङसे चु तामगदे जा ढान्‍तोःजी है। यदि य्‍हाङसे न्‍यायकर्ता 6ला 13री य्‍हाङसे थेरी सिबा हिन्‍सम जा थेरी तिग याङ्ला भिसम जा थेरी गिदोन भिबा यागरी व्यक्तिला ताम लबागेन मुला थेरी। न्‍यायकर्ता 6ला 13री थेरी गिदोनला थेरी तामगदेनोन परमेश्‍वरसे लबागेन मुला। थेरी न्‍यायकर्ता 6ला 13री जा तिग भिबा याङ्ला भिसम जा थेरी गिदोनसे जा परमेश्‍वरदा गुहार रिबा, प्रभु, तपाईँले मेरो पुस्ताहरूलाई त तपाईँले विजेता दिनुभयो भने त्यो विजेता गर्नुभएको कारणले गर्दाखेरि आज मलाई पनि विजेता दिनुहोस् न। मलाई पनि विजेता गराउनुस् न, मेरो लडाइँमा तपाईँले विजेता गराउनुस् न। थे भिबा ताम जा य्‍हाङसे थेरी न्‍यायकर्ता 6ला 13री याङ्ला। तर य्‍हाङला पहिलेला विजेताग्‍याम य्‍हाङ 2024 अथवा छार दिङरी निबागेन लमा थे विजेतासे य्‍हाङदा ढाबारी आखम। दाबे य्‍हाङदा य्‍हाङला पहिलेला विजेताग्‍याम जा य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे फेरि थे पहिलेला ग्‍यामसे य्‍हाङदा बचब लला भिबा ताम थेरी आयाङ। ओह्रङ् लसीन य्‍हाङला पछाडिला तामदा ख्‍लाबागेन लबा भेल्‍ली य्‍हाङला पछाडिला तामसे जा य्‍हाङदा जा लङ्गडा आस्‍होगै। य्‍हाङला विगतला असफलतासे, य्‍हाङला विगतला घमण्‍डला तामगदे, घमण्‍डला पापगदे अथवा य्‍हाङला जीवनला पापगदे, य्‍हाङला नराम्रो व्यवहारगदे, आज्‍यबा व्यवहारगदेसे य्‍हाङदा तिनी 2024री निबागेन लमा, छार दिङरी य्‍हाङ निबागेन लमा, भ्रबागेन लमा चा थे य्‍हाङला पास्टला पहिलेला तामसे चा य्‍हाङदा अल्झब लबारी आखम्‍गै है। विगतका असफलताहरूले चाहिँ तपाईँ र मलाई अल्झ्याउन नपाओस्। 2024मा आउँदै गर्दाखेरि, आज तपाईँ र म 2024मा आउँदै गर्दाखेरि चाहिँ हामीहरूको हरेक असफलताका कुराहरू, पापका कुराहरू, घमण्डका कुराहरू, एकले अर्कालाई सहन नसक्ने कुराहरू, एकले अर्कालाई भेदभाव गर्ने कुराहरू, मण्डलीका अगुवा पास्टरहरूसँग मन नपर्ने, सङ्गतमा बस्न नचाहने कुराहरूदेखि चाहिँ आज हामीहरू अलग रहनुपर्छ। 2024 मा आउँदाखेरि चाहिँ तपाईँ र मेरो लागि नयाँ बाटो बनिनको लागि चाहिँ हामीले हाम्रो, तपाईँ र मेरो पहिलाको कुराहरूलाई चाहिँ हामीले भुल्न अति आवश्यक छ। हालेलुया, अति आवश्यक छ है। उहिलेका कुरालाई विचार नगर। चुरी विचार नगर भिबा, य्‍हाङसे चुरी चु शब्द त च्‍याबा हिन्सम तिग य्‍हाङसे गोला भिसम चा पहिलेला कुरा बार बार ढान्‍सी आचिगो, आचिगो अथवा पहिलेका कुराहरूलाई चाहिँ बारम्बार सम्झी नराख भिबा चा चुरी य्‍हाङसे चु अर्थ य्‍हाङसे याङखम्‍ला चुरी। तिनी य्‍हाङला पहिलेला तामगदेसे चा य्‍हाङदा 2024 री अथवा छार दिङरी खबैकेन लबा धुइरी चा य्‍हाङदा पुरानो तामसे चा य्‍हाङदा अल्झब लबारी आखम्‍गै। हालेलुया। पहिलेला य्‍हाङला पापला गेगदे, अधर्मला कुरागदे, अधर्मला तामगदे, थे तामगदेसे चा ह्राङदा चा प्यारालाइज लबारी आखम्‍गै है। ह्राङनीदा चा अल्झब लबारी आखम्‍गै। ती कुरा त य्‍हाङसे ढान्‍तोःजी है, य्‍हाङसे त ढान्‍तोःजी है। इङ्ग्लिसरी यागरी भनाइ मुला, "The past is great place to learn from, but it is terrible place to live in." भिबा चा तिग होन भिसम चा विगतबाट चाहिँ सिक्नको लागि एउटा उत्कृष्ट ठाउँ हो। य्‍हाङला पहिलेला तामगदे ग्‍याम चा य्‍हाङसे पाठगदे लोप्‍खम्‍ला। यागरी ज्‍यबा ताम, ज्‍यबा पाठ य्‍हाङसे लोप्‍खम्‍ला। तर य्‍हाङला पास्टरी, य्‍हाङला विगतला तामगदेदेन य्‍हाङ अल्झब तबा हिन्‍सम चा य्‍हाङला तिगै उन्नति आत। यागरी म्‍हिसे चु भनाइ पाङ्मुला है। चु चा "terrible place to live in" भिसीमान पाङ्मुला, इङ्ग्लिसरी भनाइ। चु चा य्‍हाङला विगतरी अल्झब तसी चिबा चा एकदम, एकदम दर्दनाक ग्‍ला हिन्‍ना भिसीमान चा यागरी म्‍हिसे पाङ्मुला। है, हामीमध्ये धेरैजना, धेरैजना चाहिँ हामीहरूको समयमा चाहिँ हामीहरूको ब्यागहरू, समस्याको ब्यागहरू, हामीहरूको असफलताको ब्यागहरू, नकारात्मक भावनाको ब्यागहरू, चित्त दुखाइको, हार्ट ब्रेकको, तपाईँ र मेरो मुटु दुखाइको कुराहरू, यसले मलाई यस्तो भन्यो, चित्त दुखाइको कुराहरूको ब्याग हामीले बोकिरहेको हुन्छौँ, सुटकेस बोकिरहेको हुन्छौँ। ङाइ सुरुनी पाङ्जी, य्‍हाङसे असफलता ब्यागगदे, जम्‍मान ब्यागगदे, लिबा लिबा ब्यागगदे थोसीमान, य्‍हाङ चा 2023 री चा अटप लसीमान, अट्ने नअट्ने गरी चाहिँ हामी 2024 मा आउँदै गर्दाखेरि आज परमेश्वरले तपाईँलाई भन्दै हुनुहुन्छ, विगतका कुरालाई भुल, विगतका कुरालाई त्याग। तिनी य्‍हाङसे चा विगतला तामगदे चा य्‍हाङसे म्‍लेतोःजी। यदि हामी चाहिँ विगतका कुराहरूमै टाँसिरहन्छौँ भने चाहिँ परमेश्वरले तपाईँलाई आउने दिनहरूमा चाहिँ नयाँ काम गर्नको लागि परमेश्वर चाहिँ चाहनुहुन्छ, तर तपाईँको आफ्नो कारणले गर्दाखेरि तपाईँले परमेश्वरबाटको नयाँ कामलाई तपाईँले देख्न सक्नुहुन्न। यु क्यानट सी मिराकल। ह्राङनीसे मिराकल आम्राङ, अचम्मला तामगदे चा ह्राङनीसे छार दिङरी आयाङ्दाला, च्‍याबारी आयाङ्दाला। तिनी य्‍हाङनीसे चा, ह्राङनीसे चा तिग लतोःजी भिसम चा, विगतला तामगदे चा म्‍लेतोःजी। विगतका कुरालाई भुल्ने कुराहरू, उहिलेका कुरालाई विचार नगर्ने कुराहरू चाहिँ आज हामी यहाँनिर पाउँदछौँ है। हामीहरू चाहिँ पुरानो कुराहरूबाट चाहिँ हामीहरू सिक्नलाई पाठहरू एकदम धेरै हुन्छ हामीहरूको पुरानो कुराहरूबाट। तर पुरानोको कुराहरूमा नै हामी बसिराख्यो भने चाहिँ आज हामीलाई पुरानोको कुराले चाहिँ उन्नति दिँदैन भन्ने कुरा चाहिँ हामी पाउँदछौँ। भजन सङ्ग्रह 32 ला 5, व्‍हाइला किताब 32 ला 5 री चुराङ भिसी पाङ्मुला। यदि हामी विगतमा बाँच्यौँ भने हामीले परमेश्वरले हाम्रो लागि राख्नुभएको भविष्यलाई कहिल्यै अँगाल्न सक्दैनौँ है। भजन सङ्ग्रह 32 ला 5 तिग भिमुला भिसम, तब मैले आफ्नो पाप तपाईँको सामुने स्वीकार गरेँ र मेरो अधर्म मैले लुकाइनँ। मैले भनेँ, "म आफ्ना अपराध परमप्रभुको सामुने स्वीकार गर्छु" र तपाईँले मेरो पापको दोष क्षमा गर्नुहुन्छ। हालेलुया। भजन सङ्ग्रह 35 ला 5 री चुराङ भिमुला, "मेरो पाप चाहिँ तपाईँको सामुने स्वीकारेँ, मेरो विगतका कुराहरूलाई चाहिँ मैले अधर्महरूलाई लुकाइनँ" भिसीमान चुरी भजन सङ्ग्रह 35 ला 5 री याङ्मुला है। हामीहरू चाहिँ विगतका कुराहरूलाई चाहिँ भुलेर आज हामीहरू भविष्यको कुराहरूलाई चाहिँ हामीले स्वीकार्नु आवश्यक छ है। बाइबल चाहिँ य्‍हाङदा तिनी चुनोन पाङ्मुला। तिनी ह्राङनी दुगु चा, य्‍हाङनी दुगु चा, य्‍हाङ चा परमेश्‍वररी छार तबा हिन्‍सम चा, तिनी परमेश्‍वरला सृष्‍टिरी य्‍हाङ छार तबा हिन्‍सम चा, य्‍हाङला पुरानो स्‍हेगदे चा छार तबा मुला। हालेलुया। आज परमेश्वरले तपाईँ र मलाई के भन्दै हुनुहुन्छ, त्यो कुरालाई विचार गरौँ। तिनी य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे तिग भिमुला, तिग सुङ्मैगेन मुला, तिनी ह्राङनी दुगुदा, ङादा तिग सुङ्मैगेन मुला प्रभुसे? मलाई परमेश्वरले के भन्दै हुनुहुन्छ? What is God telling to us today? तिनी परमेश्‍वर चा ह्राङनीदा, ङादा तिग सुङ्मैगेन मुला भिसम चा, तिनी ह्राङनी दुगु चा, य्‍हाङनी दुगु चा परमेश्‍वररी चा छार सृष्टि हिन्‍ना। च्‍यागो, पुरानो तामगदे चा म्‍लेगो, किनकि छार खबा मुला। हालेलुया। दोस्रो कोरिन्थी 5 ला 17 री तेन पाङ्मुला। यदि कोही ख्रीष्‍टमा छ भने त्यो नयाँ सृष्टि हो। हेर, पुरानो बिति गएको छ, अब नयाँ आएको छ। हालेलुया। तिनी ह्राङनी दुगु ख्रीष्‍टरी मुबा हिन्‍सम चा ह्राङला पुरानो स्‍हेगदे चा ख्‍लातोःजी। तिनी परमेश्‍वररी मुबागदे, येशू ख्रीष्‍टरी विश्‍वास लबागदे चा छार ततोःजी। हालेलुया। तिनी परमेश्‍वरला छार तामगदे चा य्‍हाङसे घोबारी खम्‍तोःजी। हालेलुया। चुनोन जा सुसमाचारला हृदय हिन्ना। हालेलुया। चुनोन जा सुसमाचारला हृदय हिन्ना। य्हाङला विगतला असफलताग्याम, टुटेको हृदयहरू, पीडाहरू, यो कुराहरूले चाहिँ हामीलाई परिभाषित गर्दैन। आज तपाईँ र मलाई चाहिँ परिभाषित गर्ने कुरा चाहिँ के हो भन्दाखेरि, तपाईँ र म नयाँ सृष्टि हो। हालेलुया। ह्राङनी दुगुदेन ङादेन य्हाङनी जम्मान गादे जा तिनी परमेश्वरला लागिरी जा छार सृष्टि हिन्ना। हालेलुया। सिगो तिनी परमेश्वरला छार धिन हबैगेन मुला। हालेलुया। य्हाङसे 19री चुरी च्याबैगेन लमा चुरी तिग स्हे याङ्ला भिसम जा, हेर, म एउटा नयाँ कुरा गर्दैछु। अब त्यो हुन आउँदैछ। के तिमीहरू देख्दैनौ? म मरुभूमिमा एउटा बाटो र रुखो जमिनमा खोला बनाउनेछु। हालेलुया। तारेम दोस्रो नम्बररी जा, स्टार्ट लुकिङ अहेड। अगाडि सिगो तारेम। अगाडि तिग मुला। 2024री ह्राङनी दुगु हाबेगेन लबा बेल्ली तारेम अगाडि सिगो। खबा धिनरी जा तिग तबैगेन मुला। परमेश्वरसे ह्राङला लागिरी लबा प्रतिज्ञा तिग हिन्ना। परमेश्वरसे तिग लबैगेन मुला। थे तामगदे जा ह्राङनीसे विचार लस्युगो। ओवा, परमेश्वरसे ङादा चुना लबैगेन मुला। ङाला आशिष पिन्बैगेन मुला। चु घोषणा लदोजी ह्राङनीसे। ओ, ङा शक्तिशाली दोबैगेन मुला। ङा परमेश्वररी, ङा शक्तिशाली दोबैगेन मुला। ङा चङ्गाईदेन छुटकारा तबैगेन मुला। तिनी ङा जम्मान तामदा म्लेसीमान परमेश्वररी छार भङ याङ्बा म्हि दोबागेन मुला। हालेलुया। चु ह्राङनीसे ङासे ङाइ गोदोजी। हालेलुया। हामी सबैले यो विचार गर्नु पर्यो कि आज मलाई नयाँ वर्षमा आउँदै गर्दाखेरि, मैले अगाडि कुरालाई हेर्दै गर्दाखेरि चाहिँ यो विश्वास गर्नुपर्छ कि, यो आशा गर्नुपर्छ कि परमेश्वरले मलाई केही नयाँ कुरा गर्दै हुनुहुन्छ। हालेलुया। हालेलुया। र परमेश्वरले नयाँपन तपाईँलाई ल्याउँदै हुनुहुन्छ। र परमेश्वरले तपाईँको र मेरो जीवनमा चाहिँ नयाँपन ल्याउँदै हुनुहुन्छ। त्यो कुरालाई तपाईँले हेर्नुहोस्। अगाडि सिबैगेन लबा भेली जा परमेश्वरसे ह्राङनीला गुङरी छार ताम भाबेगेन मुला। थे तामदा जा ह्राङनीसे सिगो। हेर्नुहोस्, विचार गर्नुहोस्। आज परमेश्वरले तपाईँ र मेरो जीवनमा चाहिँ नयाँपन ल्याउन खोज्दै हुनुहुन्छ। हालेलुया, हालेलुया। आज तपाईँ र म चाहिँ रेडी छौँ त? तिग य्हाङ तयार मुला? चु तामदा जा य्हाङसे विचार लदोजी है। र परमेश्वरसे अगाडि च्याबागेन लबा भेली, अगाडि च्याबा धुइरी परमेश्वरसे जा ह्राङला जीवनरी, ङाला जीवनरी परमेश्वरसे घ्रेन गे लबागेन मुला भिसीमान जा आशा लदोजी, भरोसा लदोजी, विश्वास लदोजी। हालेलुया। आज परमेश्वरले चाहिँ तपाईँ र मेरो जीवनमा चाहिँ केही नयाँ कुरा गर्दै हुनुहुन्छ, केही महान कुरा गर्दै हुनुहुन्छ, माइटी थिङ्स। आज तपाईँ र मेरो जीवनमा महान कार्य गर्दै हुनुहुन्छ भन्ने कुरालाई चाहिँ हामी विचार गर्नु पर्यो। हालेलुया। त्यो कुरा के हामी विचार गर्दैछौँ? तिग य्हाङसे विचार लबागेन मुला थे ताम? परमेश्वरसे ह्राङनीदा सुङ्बागेन मुला, ओए फलानो, ओए फलानो, तँलाई म एउटा नयाँ काम गर्दैछु भिसीमान परमेश्वरसे सुङ्बागेन मुला। I am going to do something new in your life। ह्राङला गुङरी, ह्राङला जीवनरी परमेश्वरसे तिगै महान, है, डिफरेन्ट, एउटा भिन्नताको कुरा गर्दै हुनुहुन्छ परमेश्वरले। तिनी य्हाङ जा रेडी तदोजी। के तपाईँले त्यो कुराहरूलाई छुट्याउन सक्नुहुन्छ? के तपाईँले त्यो कुराहरूलाई विश्वास गर्न सक्नुहुन्छ? तिग विश्वास लखम्ला ह्राङनीसे? तिनी परमेश्वरसे ह्राङला जीवनरी छार गे लबागेन मुला। ह्राङनीला जीवनरी परमेश्वरसे जा तिगै स्हे नयाँ लबागेन मुला। थे ह्राङनीसे जा विचार लदोजी। हालेलुया, हालेलुया। र परमेश्वरसे य्हाङदा चु घोषणा लबा वर्षरी, चु हाबा वर्षरी जा य्हाङसे घोषणा लइ, प्रभु, तपाईँले गर्नुभएको महान कार्यको लागि चाहिँ म हेर्न तयार छु, यो म रिसिभ गर्न तयार छु भिसीमान ह्राङनी जा य्हाङनी दुगु जा तयार तदोजी। हालेलुया। तपाईँको जीवनमा नयाँ काम के होला? तिग मुल्दाला ह्राङनीला जीवनरी छार गे भिबा चा? हजुर, के परमेश्वरले चाहिँ यति मात्रै भन्यो, मैले तँलाई पापबाट बचाएँ, अब त मुक्ति पाइस्? ओदे जेकेन हिन्ना? परमेश्वरले लबा नयाँ गे, छार गे ओदेन हिन्ना? हजुर, आज तैँले धार्मिकता पाइस् ओदे जेकेन भिल्दाला परमेश्वरसे य्हाङदा? ओदे जेकेन आहिन प्रिय, आहिन मण्डली, य्हाङ जम्मान दुगुदा परमेश्वरसे जा तिनी थे भन्दा घ्रेन, थे भन्दा महान ताम लबागेन मुला चुरी। परमेश्वरसे जा थे महान गे लबा धुइरी जा य्‍हाङनी दुगु जा स्थिर तोजी, अगाडि च्यातोजी, विगतला तामगदे जा म्‍लेतोजी। तिनी परमेश्वरसे जा तिग सुङ्मा मुला थे तामगदे य्‍हाङसे विश्‍वास लतोजी, छुट्याप लबारी खम्‍तोजी। हालेलुया, हालेलुया। जस्तोसुकै बाधा हबगेन मुल्‍दाला, जस्तोसुकै परिस्थिति मुबगेन मुल्‍दाला, अभावरी मुल्‍दाला, चाहे खाँचो परब तबगेन मुल्‍दाला, तर मैले निश्चय गरेको छु रमाउन येशूमा। हालेलुया। जस्तोसुकै परिस्थिति आओस्, मैले निश्चय गरेको छु, चाहे दाखको बोटमा फल लागोस् नलागोस्, चाहे फूल फुलोस् नफुलोस्, चाहे मेरो जीवनमा सुधार होस् नहोस्, तर प्रभु, म चाहिँ निश्चय गरेको छु तपाईँमा रमाउन। हालेलुया। य्‍हाङसे तिग ते भिबारी खम्‍ला? य्‍हाङला परिस्थितिरी ते भिबारी खम्‍ला तला? तिग य्‍हाङला परिवाररी पैसा आरेबा धुइरी, जम्‍मानसे ङदा ख्‍लाबा धुइरी य्‍हाङसे तिग परमेश्‍वरदा ढान्‍बारी खम्‍ला तला? कि य्‍हाङ परमेश्‍वररी अभावरी, अभावला भेली जेकिन ढान्‍सीमान, ह्राङला प्रशस्ततारी जा म्‍लेसीमान, परमेश्‍वरदा म्‍लेसीमान जा भ्रबेगेन मुल्‍दाला कि? तिनी परमेश्‍वरसे जा तिग भिमुला भिसम, तिम्रो प्रशस्ततामा, तिम्रो अभावमा म तिमीसँग हुनेछु। हालेलुया। तर य्‍हाङसे जा अगाडि सिबारी खम्‍तोजी। अगाडिको कुरालाई हामीले विचार गर्नको लागि हामीहरू तत्पर रहनुपर्छ। अगाडि भिबैगेन लामा धुइरी जा। मैले तपाईँहरूलाई अगाडि भन्दै गर्दाखेरि तपाईँको अगाडि म स्क्रिनमा देख्दै होला, तपाईँको अगाडि अरू कुनै कुरा होला, त्यो कुराहरूलाई विचार नगर्नुहोस्। तर परमेश्वरले तपाईँलाई चाहिँ त्यो आयाममा लाँदै हुनुहुन्छ। आज परमेश्वरले चाहिँ त्यो कुराहरू चाहिँ तपाईँको र मेरो जीवनबाट गर्न चाहनुहुन्छ। हालेलुया। परमेश्वरले भन्दै हुनुहुन्छ, तपाईँ र मेरो रुखो जमिनमा, तपाईँ र मेरो जीवनको रुखो समयमा, एक्लोपनमा, हरेक परिस्थितिमा हुँदै गर्दाखेरि चाहिँ म तिम्रो साथमा छु। हालेलुया। रुखो जमिनहरूमा एउटा खोला बगाउँछु। हालेलुया। आज परमेश्वरले चाहिँ तपाईँ र मलाई खोला बगाउनुहुन्छ हामीको रुखो जमिनमा। य्‍हाङला जीवनरी ती स्‍योङ बगब लबाला लागिरी जा य्‍हाङ परमेश्‍वररी तिनी आज्ञाकारी ततोःला। हालेलुया। यदि तपाईँ र म चाहिँ आज्ञाकारी भयो भने चाहिँ परमेश्‍वरले आज तपाईँ र मेरो रुखो जीवनमा चाहिँ परमेश्‍वरले खोलाहरू बगाउनुहुन्छ। हालेलुया। हालेलुया। इस्राएली दुगुन थेन मुबा, बेबिलोनला दास तला बेली। परमेश्‍वरदा ढान्‍मुबा, कदे ढान्‍मुबा। थे बेली जा यशैया अगमवक्ताग्‍याम परमेश्‍वरला वचन अगमवाणी खजी तिरी। बितेका कुरालाई भुल, तिमीहरूको रुखो जमिनमा चाहिँ एउटा खोला बगाउनेछु। भिसीमा थे अगमवाणी खजी। आज परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा ताजा अनुभव लबारी जा चु 2024री बोर्बागेन मुला। God has fresh start to us। तिनी ताजापन, ताजा स्टार्ट लबा धुइ, सुरु लबा धुइ परमेश्‍वरसे भ्‍याउ भइगेन मुला चु 2024री। है, तिनी य्‍हाङसे चा चु तामगदे चा ढान्‍तोजी। हालेलुया, हालेलुया। परमेश्‍वरसे चा तिनी य्‍हाङदा छार दिङरी छार गे लबागेन लबा धुइरी चा य्‍हाङ परमेश्‍वररी चा य्‍हाङ ओबिडियन्ट ततोःजी, आज्ञाकारी ततोःजी। परमेश्‍वरला वचन चाहिँ तिग भिमुला, परमेश्‍वरला वचनरी चा स्थिर तबा गे चा य्‍हाङसे लतोःजी। हालेलुया। परमेश्‍वरसे तिनी य्‍हाङदा आज्ञाकारी दोबा स्‍हेनोन लबा मुला चुरी। हालेलुया, हालेलुया। परमेश्‍वरसे चुनोन भिजी, आज तिमी आज्ञाकारी हो, म तिमीलाई तिम्रो हरेक परिस्थितिबाट चाहिँ म तिमीलाई चाहिँ उद्धार गर्नेछु। हालेलुया, हालेलुया। तिनी य्‍हाङला जीवनरी मुबा फोहोर तामगदे मुल्‍दाला, आज्‍यबा तामगदे मुल्‍दाला, आज्‍यबा बानी व्यवहारगदे मुल्‍दाला, पापला गे लबगेन मुल्‍दाला य्‍हाङनी। तिनी चु जम्‍मान स्‍हेगदे ख्‍लासीमान जा तिनी य्‍हाङसे सितोःबा, य्‍हाङसे च्‍यातोःबा चा येशू ख्रीष्‍टसेकेन हुन्‍दा। हालेलुया। तिनी य्‍हाङला जीवनरी खबा थे नकारात्मक बाधागदे चा य्‍हाङसे म्‍लेतोःजी। थे नराम्रो कुराहरूलाई बिर्सेर, हामीहरूको परिस्थितिहरूलाई बिर्सेर, हामीहरूको जीवनमा भएको त्यो व्यवहारहरूलाई, नराम्रो व्यवहारहरूलाई बिर्सेर आज परमेश्‍वरको सामुन्ने हामीहरू उहाँलाई निशाना बनाएर चाहिँ हामीहरू अघि बढ्नुपर्छ भन्ने कुराहरू हामी पाउँदछौँ। हालेलुया। प्रेरित पावलसे ज्‍यबा ताम लमुला है। प्रेरित पावलला पत्ररी म विगतका कुराहरूलाई भुलेर अगाडि मेरो निशानातर्फ चाहिँ म जोडसित लम्कँदछु। भिसीमन पावलसे भिबा तामिन य्‍हाङसे रोमीरी य्‍हाङसे सिखम्‍ला, रोमी 8ला 31 ह्राङसे 29 धोनारी। है, तिनी ह्राङनीला जीवनरी तिग स्‍हेसे चा य्‍हाङदा पछाडि छेङ्बाइकेन मुला। तिग स्‍हेसे, के कुराले चाहिँ आज तपाईँ र मलाई चाहिँ पछाडि तान्दै होला, अगाडि बढ्न नदिने कुराहरू होला, आज त्यो कुराहरू चाहिँ तपाईँ र मैले चाहिँ परमेश्‍वरमा समर्पण गरौँ। परमेश्‍वरी अर्पणलाई, समर्पणलाई ती स्‍हेगदे। प्रभु, मलाई यो कुराले चाहिँ यस्तरी मलाई चाहिँ तान्दैछ, मलाई तपाईँको नजिकबाट मलाई चाहिँ खिच्दैछ, यो तपाईँको नजिक आउनदेखि चाहिँ मलाई टाढा टाढा लाँदैछ, त्यो कुराहरू चाहिँ मेरो जीवनबाट हटाइदिनुहोस्। तिनी य्‍हाङनीसे चा ती प्रार्थना लतोःजी। तिनी य्‍हाङला जीवनरी मुबा ती नराम्रो विचारगदे, नराम्रो सोच विचारगदे, आज्‍यबा तामगदे, मण्‍डलीला, मण्‍डलीरी मुबा आज्‍यबा तामगदे, ह्राङला ह्रो दुगुगदे, साथीभाइला गुङरी है, साथीभाइ आफन्‍त दुगुला गुङरी मुबा थे आज्‍यबा तामगदे तिनी य्‍हाङसे चा ख्‍लातोःजी। हालेलुया। थे तामगदे चा 2024री खबागेन बेल्‍ली, निबागेन धुइरी, खबा बेल्‍ली चा थे तामगदे चा ह्राङनीसे जम्‍मान दुगुसे चा थे कुरादा म्‍लेःसीमा चा परमेश्‍वरसे तिग लबागेन मुला, थे तामदा चा य्‍हाङसे विश्‍वास लतोःला। हालेलुया। हालेलुया। थे तसीमान है, परमेश्‍वरसे य्‍हाङला जीवनरी, य्‍हाङला रुखो जमिनरी चा परमेश्‍वरसे स्‍योङ बगब लबारी चा खम्‍बा कुरो चा तिग हिन्‍ना भिसम चा, जब य्‍हाङनीसे चा य्‍हाङला विगतला तामसे य्‍हाङदा अल्‍झ्‍याब लबा तामगदे ख्‍लासीमान अगाडि बढब तसीमान आज्ञाकारी तसीमान परमेश्‍वररी बढब तबा बेल्‍ली चा परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा अचम्मको गे, अचम्मला तामगदे लमुला। हालेलुया, हालेलुया। र चु 2024 वर्षरी वाङ्‌बागेन लमा य्‍हाङनीला हरेक परिस्थितिग्‍याम गुज्रब तबागेन निबा बेल्‍ली हरेक परिस्थितिबाट भएर जाँदै गर्दाखेरि चाहिँ आज हामीले येशूलाई सम्झौँ। येशूको वचनलाई सम्झौँ। आज येशूले के भन्दै हुनुहुन्छ? परमेश्‍वरसे तिग सुङ्बागेन मुला, थे तामदा चा य्‍हाङसे ढान्तोःजी। हालेलुया। हामीहरूको पहिलो प्राथमिकता 2024मा आउँदै गर्दाखेरि चाहिँ पहिलो प्राथमिकता भनेको चाहिँ प्रभुसँगको घनिष्ठ सम्बन्ध। परमेश्‍वरी ह्राङला समय, परमेश्‍वरदेन लबा ह्राङला फेलोसिप संगति, है, त्यो व्यक्तिगत जीवन मुबा, त्यो परमेश्‍वरदेन भेटघाट तबा टाइमगदे र परमेश्‍वरसे लबा अचम्मला तामगदे चा ह्राङनीसे ढान्बारी खम्‍ला। त्यो कुराहरूलाई चाहिँ तपाईँले सम्झिन सक्नुहुन्छ। जब यो कुराहरूलाई तपाईँले वर्षभरि नै तपाईँले सम्झिँदै अगाडि बढ्नुहुन्छ भने जब तपाईँ वर्षको अन्तिममा आइसकेपछि चाहिँ प्रभुलाई धन्यवाद दिनुहोस्। प्रभु, ह्राङ चु वर्ष न्‍हङरी चा ङादेन छ्याम तस्युजी। हालेलुया। प्रभु, तपाईँ चाहिँ मेरो वर्षभरिमा यसरी तपाईँले मलाई सहायता गर्नुभयो। त्यो कुराहरूलाई चाहिँ तपाईँले वर्षको अन्तिममा गएर चाहिँ तपाईँले नियाल्नुहोस्। प्रभु, धन्यवाद। ङाइ ङाला विगतला तामगदेमान ख्‍लासीमान ङाइ ह्राङला स्यालदा ङाइ च्यासी, होइन, अगाडि बढब तबागेन मुबा चु 2024री। प्रभु, तपाईँको बाटोलाई हेर्दै, तपाईँलाई हेर्दै मैले पछ्याउँदै थिएँ 2024मा चाहिँ। तर म आज यस्तो भएको छु, उस्तो भएको छु भिसीमा ह्राङनीसे चा गवाही सेयर लबारी खम्ला। चु वर्षला अन्तिमरी निबा धुइरी चा है। र विश्वास लला, ह्राङनीसे चु विश्वास लस्युगो कि परमेश्वरसे ह्राङनीना जीवनरी चा तिगै छारपन, नयाँपन चाहिँ परमेश्वरले ल्याउँदै हुनुहुन्छ। त्यो कुरालाई चाहिँ विश्वास गरौँ। हालेलुया। त्यो कुरालाई चाहिँ हामीले विश्वास गरौँ। र हामीको पहिलो प्राथमिक कुरा भनेको चाहिँ यो वर्षमा चाहिँ परमेश्वरमा विश्वास गर्नु हो। परमेश्वरमा अझै नयाँ भएर चाहिँ परमेश्वरमा अझै पनि विश्वास गर्ने कुरा चाहिँ आज हामीले विचार गर्नुपर्दछ। हालेलुया। आज त्यो कुरालाई हामी चाहिँ विचार गरौँ कि आज तपाईँ र म चाहिँ परमेश्वरमा एउटा नयाँ, ताजा कुरा चाहिँ आज 2024मा गर्दै हुनुहुन्छ। त्यही भएको कारणले आज तपाईँ र म चाहिँ परमेश्वरसँगको नयाँ सुरुवात गर्न सक्छौँ। हालेलुया, हालेलुया। परमेश्वरसे ह्राङनी जम्‍मान दुगुदा मोलम दोन्‍स्‍युगै है, र ह्राङनी जम्‍मान दुगुदा चा ल्‍हानान थुजेछे है। अन्तिम तोना ह्राङनीसे वचन समयरी ह्राङनीसे च्यास्‍युजी है, सन्‍स्‍युजी, र तिगै ङाला चु बोलीरी स्पष्ट आतसम है, तामाङ ताम लबागेन धुइरी इङ्ग्लिस निमुला, नेपाली निमुला है, चु ङाला केही ताम लबागेन मुल्दाखेरि लबा बेल्‍ली चा लेसो आनिबा होइन, तामाङरी जकी लाइन आनिबा तबा मुल्‍दाला है, ह्राङनीसे क्षमा लस्‍युगो। र चु समय चाहिँ ङाइ पास्टर आबदा पिन्‍ना र ह्राङनी जम्‍मान दुगुदा लासो जय मसीह। हालेलुया।